Seki pe dir diabolik net sa Halloween. Guys, zot zanfan fode pa zot zanfan selebre Halloween, se lasorselri. E to kone ki arive kan zot al fer sa zafer lasorselri la, to pe invok lespri de sorselri, letan to zanfan, to trouv to zanfan azite, to zanfan vinn dezord, to zanfan pa le aprann, sa lespri la fatig li, li vinn, li vinn, kouma dir, agase, li pa pe kone. To kone enn zanfan li bizin lape. Kan mama enn papa pe lager dan lakaz, zanfan la li agase emosionelman, li disturb. Aster la kan zot pe selebre, zot pe invok lasorselri. Ena dimoun kone, ena dimoun pa kone. Zot pe fer sa pou fun. Wi, to kone, mintnan lemond, si to pe dir to pou fer enn klas, kouma dir, Labib, zot pa pou kontan, me zot pou fer enn klas satanik, sa zot kontan. Wi, Marie Père, wi. Seigneur, mersi Zezi pou Nilom. Nou priye pou so lipie mintnan mem, papa. Tou kiksoz ki fatig li, Segner, dan sa lipie la, nou restor so bann mis, nou restor so bann lavenn, nou restor tou kiksoz, papa. Tou bann organ ki ena dan sa lipie la, dan le nom de Jésus, nou deklare, papa, nou deklare ki Nilom so lasante li restore, ki li kapav marse avek lafors, avek kouraz, dan le nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Li vre dimoun kontan kiksoz move. Wi, nou kontign, si ena kiksoz ankor mo pa'nn dir zot. Wi, zordi mo'nn koz inpe lor bann pak, guys, kouma le pak avek le diab li danzere. E zot kone ki arive? Kan zot fer le pak avek le diab, zot perdi lavi eternel. Lavi eternel nepli apartenir a zot. Labib dir twa, kan to pou ena lavi eternel, swa to pou al dan lanfer, to pou brile. E guys, dan lanfer pou ena moutouk pou mars lor twa, pou ena lever pou mars lor twa, dife pou bril twa. Al pran to lame, to met pre kot dife, to pou trouv sa kouma sofe laba. Tou to sansasion, mem to lekor, to lekor pe anba later, pe pouri li, me to nam, to soul, se sa mem kot to ena tou to lemosion, to ena tou to douler, tousala, sa ki pou rant laba. Al mazinn twa, eski li vo lapenn nou al fer enn pak avek le diab, kan nou ena leternite avek le Per, le Fis, le Sintespri? To pou al mars dan lor, ena tou kalite stone, tou kalite, ena ribi, to pou mars dan bann zafer kristal, to pou ena enn pale. Zezi dir koumsa, mo'nn ale pou prepar enn plas pou twa. Ena servi Ouija, ena servi Ouija, bann Ouija board, li pa bon, li pa bon. Mo ena enn kamarad zordi, li sorti, li pe al bazar. Kan li sorti, li al bazar, sa vedir twa to bizin pre. Selman li inn invok le sang de Jésus. Kan to invok le sang de Jésus, mem aksidan, le diab pou rod met aksidan lor to semin, li pa pou reisi. Ki arive, li ale, li pe marse, li rant inpe dan kwin pou ki, ena bann kiksoz ki pe pase, bann bis, bann loto, enn gro bis, ok, bann bis individiel kouma roule, li vini, li pre pou frot ar li. Si mo kamarad pa al net dan kwin, li balye mo kamarad ale. Enn ti mama, li traverse, li al aste legim, enn madam, li met so gro bwat devan. To kone bann dimoun, kan zot pe fer bazar, se pa ki zafer, si zot tir zot bwat, met dan kwin, dimoun pase, li manke tonbe ek sa bwat la, e li deza ena enn ti problem dan so kolonn vertebral. Al mazinn twa, li ti kapav al gagn problem lor sa kolonn vertebral la. Li gagn enn trwaziem ankor, mo krwar li inn al fer enn lot zafer, li ti pre pou gagn enn trwaziem aksidan. Guys, mo pou dir zot enn zafer, kouma sa tifi Fatima la, malerezman nou sagrin, nou priye ki Bondie pou restor li. Zordi mo pou dir zot, avan ki zot sorti zot lakaz, protez zot, kouver zot par le sang de Jésus. Kouver zot par le sang de Jésus. Depi kot zot latet ziska kot zot lipie. Pa pran kont, dir wi, blackout. Kouver zot par le sang de Jésus. Kouver zot par le feu de Dieu. Dakor? Osi, pa zis zot, zot zanfan, zot misie, zot madam, kouver zot. To pa kone ki dimoun, ki sorselri inn fer kont twa. To pa kone ki lediab, ki demon inn prepare pou twa zordi, ki pou ariv twa. Alor, kouver twa par le feu de Dieu. Dir, Papa, avoy to bann anz pou devan twa, pou protez twa kont ninport ki aksidan, ki kiksoz dimoun inn met lor twa zordi, ou ki lediab inn prepare pou twa. Veye e priye. Mo'nn dir zot, priye ant minwi a 4 er dimatin, se la kot bann sorsie fer travay lor zot, fer travay lor zot zanfan, fer travay lor zot prop travay, zot perdi travay, zot perdi zot finans, bann dimoun fer move kiksoz lor zot. Priye, leve e priye. Pli pran delwil zoliv. Enn ta fwa mo'nn dir zot, pran delwil zoliv ver minwi, al devan to laport, vers sa otour to lakaz. Papa, mo plid le san, kouma mo vers sa delwil la, ki to dife otour mo lakaz, ki okenn sorselri, okenn move kiksoz pa gagn drwa rant dan sa lakaz la. Kouver twa par le sang de Jésus. Met to lame lor to zanfan, to priye avan to sorti. Met enn tipe delwil, enn tipe delwil. Priye pou li dan le nom de Jésus. Kouver twa par le feu de Dieu. Avan to sorti, get sa tifi Fatima la. To sagrin, enn dimoun, enn zanfan 21 an. Aster la so lavi pe al fer. Sa mo pe dir twa, guys, lapriyer, met sa an premie. Pa fer le pak avek lediab. Lediab, to al fer, mem si to al kot sorsie, to al gete, al get diri, al get kart, tousala se to pe fer le pak avek lediab. To pe al lor Gran Krwa dan simitier aswar, to pe al fer travay, ou mem to pe ale pa fer travay. Se enn pak avek lediab. Tou seki to fer ena enn reperkision. Pas to tes, les Bondie amenn twa tigit par tigit. Pas to tes toulezour, dir, Papa, si fale mo viv dan sa problem la avek twa, me mo pa pou tous, mo pa pou al pre ek lediab. Lediab pou vini pou zet ros kont twa, pou fer dimoun vinn kont twa, pou fer dimoun air twa, pou fer dimoun rezet twa, pou fer dimoun koz move, pou fer dimoun boufonn twa. Hein? Me selman pli gran ki Bondie ena pena. Kontigne ek to Bondie.